Gâp lah ueh ma channel Bunong Network. Lah ueh ma khân păng, khân păng sâm rgum nau tâm pât Bunong, nau mprơ Bunong he lĕ rngôch mpôl bu ranh. Bu ranh nđâp bri Drôn, nđâp bri Yuăn, tâm dôk a tâm ri. Lah ueh ma khân păng. Ri khân păng roh mong, roh nar, tĭng joi ăp ƀon, ăp ƀon, ăp ƀon. Gay ma prăp, gay ma ndray. Yor ma tâm trôm i nê lĕ, du huê bar huê gâp gĭt năl. Ri năl a ri, he kăp tăng kônh hên, hên đi kuăl păng kônh, păng rlach ngăn. Moh săk păng lĕ N'Kah. Nta păng ur ta bôk, nta păng jêng lah kônh mbơ̆ Ach. Ri tât ta kơi, ur bri he lah păng lĕ roh. Ri tât ta kơi nta ur păng bơh lĕ jêng kônh mbơ̆ Đon. Ri he kăp iăt nau păng bra bơlăt tay gâp nkoch i nau rêh păng. Yơ, oh may, nar aơ nar ma jă mpôt tông kônh môt njit dâng. Aơ nar ma sôt mpông, aơ nar ma sông kuang, aơ nar ma lăp kuang jay. Yi tu bă băt bă may jă yi ngăr yưng. Nar tu blông, bă blông, blông tu châm, gâm tu tăp ma lăp khơi khai, đong aơ hên. Lĕt kăl e ma jêng kar lêng, tu băt tông yơ, aơ hên. Lêng kăl e ma jêng kar long, mbông kăl e ma jêng ka krêt, jêng ka krêt ta krôp ma tôp mur bư huêng. Nđâp tơ lah păng lĕ roh, păng lĕ ntlơi oh mon kon sau, ri nau mprơ păng nau dơ̆ păng hôm e ngăn, ri hôm e ngăn. Gâp moh tay săk păng jêng lah N'Kah. Kônh mbơ̆ Đon N'Kah. Kăl e hên kuăl păng kônh mbơ̆ Ach. Tâm păng rlach ngăn nau rêh păng. Dŭt rlach. Mâu geh tâm lah tâm jrel. Gơm păl rlơn nkhêch nkhơng đah ê kon se bu bŭnh bu ranh kơ đôi, rlach ngăn bu ranh. Rlach ngăn păng. Gâp ŭch nkoch nau rlach păng. Kah gĭt năm, mah năm hơi năm, năm 73 tâm lơh Kiến Đức. Plŭp tâm lơh Kiến Đức nê rai, gŭ du hôm he, he lĕ rai Kiến Đức. Hơ ma hên ntôt rgô gung lĕ ta ủy ban huyện nê, găn tên hơ, găn ta dak Rêh Si, lôch dak Rêh Si nê hao yôk, hao yôk ma trŭnh ta o ma ta dak Rtih. Gâp năng ri hôm e năng ai mâu gĭt 4 năm, 3 năm, 4 5 năm mâu gĭt lĕ. Hăn i dak bu ranh jêh tê chăt, chăt, njot, njot găn dak Rêh Si nê. Dak Rêh Si nê lĕ tâm trôm i nê nê, tâm trôm dak Blau nê. Njot ta nê, nđâp lĕ dâng du ƀon hên ta nê, nđâp bu i nê, Bu Dak Ndrung, Bu Mblĕnh, bu dâng ƀon Ol, lĕ rngôch hên i gŭ ta nhih Tĭk Si Am nê, tah njot krôch, lĕ tŏ ăn băl phung băl rhiêng, nđâp băl ndrung, nđâp băl pô. Wa bi tê ma rtoh kơnŭng tơr, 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 tơr. Hao tât wah wang i nê nê, wah wang dak Rêh Si nê đah i nê nê tâm krŏng păng đêr ƀor. Ntŭk chăt trô kônh pơjơt nê. Kơ lĕ nê. Hơ, anh klo pa lah. Hơ mĕnh ê, lah pre. Mlah đah mê anh. Hơ mĕnh ê. Ai yơn i chroh i rbŭn nê, kal mbơh sam hên ba nê lah. Năng hơ bi kơi ta rtoh kơnŭng klâng, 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 klâng ngăn pa mâu. Tâm lơh wơk mĭn đah ngui ta, Kiến Đức nê ta ma lô, ŭnh sa hiu, ŭnh sa đăm, măn ăp rêh pôr, rêh păr, ăp hê lah, hê lah, ntôt đah jâng ta anh, phe anh, krôch, krôch, krôch ta. Hâu ji rŭn, hâu ji rŭn kơnŭng kơnong ta, pa mpre đă, sâm bui sâm gâp ba. Hơng vay nau, hơng vay ji nau nkoch. Gâp tăng nau pa rlach. Ba ba păng nkoch. Ba ba păng nkoch. Hôm e Prăng kăl e. Jă Bunong he i nê nê. Jă bu ranh he i ƀư trong, ƀư tê ƀư trong. Păng tah kon se jê̆. Nê he. Păng tah kon se jê̆ mâu dăng kan. Kon se jê̆ gĭt 11 12 năm pa tâm ri mâu gĭt lĕ. Kan trong. Tơ i mpôl Prăng, mpôl Kai, mpôl i Kai hơi hay là mpôl i Gai Gai hay, mpôl i Brao hay. Ƀă dông, ƀă mbang, ƀă têk, ƀă tŏk pra hơi. Tơ păng kon se tah mâu geh kan. Păng kon se tah bu đă dak nê, bu đă uat dak nê. Dak ngai ko, bu hưn tŏ gung đa dak ngai, na bri mbông rong ram, anh e nông dak, hăn klôi, hăn klôi, hăn klôi, hăn păng duay mŭ. Bu bŭnh bu ranh tah ma kan, bu tah brao, brao dư. I lah Prăng, Prăng nê, Prăng duay brai mŭ. Tăng bu nkoch lĕ lin ăk mpôl i nê nê, mpôl Rđe, Gai he. Hmơ dơ i păng ta. Ơ oh, ơ mon, hơk la pra tâm hmơ bơ. May hăn bơk dak ri, oh may ơ. Ra ndrăp nông dak tâm sah pra. Anh klôi ta dak. Hơ am nau rlach pa ta. Mah păm yơn i nê. Dak êt, dak êl, dak di, dak dôl, kâp me, ya nê bơ, lah pra hơi. Châu băt, dơ i tâu rlach pa ta. Dơ pa châu ăp nông dak, nông dak. Pa châu ăp nông dak. Lô châu dak ma pa troi dak, troi dak bing lơ bơ. Hơ anh du, hơ anh krô khôn anh pra hơi. Njuih prôk, ta lô tê ta. Jêng lăm bôr i kan ta hir pa dak. Nê a dak kơ kôranh, am lah pra rlach ni păng. Ê a dak ngêt hăm dak khân may, bu ngêt jêr dak ngêt nê klăp lah he. Hơ ta. Pul bu pul he ta, jêr dak ta, mâu pa kit. Mâu pa jêng la ngêt ndrăng rok grok, pa nam ta kơm kơm English chui chui chui, tât nra nhên ngoi pre. Nguay nau sah nau ndrong tâp pa păng. Pa chrai tâm nông dak, kri ăn bu ngêt dak. Chê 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 pa đon nê. Du kônh i nê. Nguay. I nau rlach pa. I nau rlach ta, ba ba gâp mâu gĭt, gâp gĭt i nguay bơr dơm i gâp i nkah. Nau rlach i tal bar, nê ta mir, mhe pa đăng tâm năm 90, mâu lah năm 2000, mâu gĭt lĕ may, 90, 89 tâm nê ta pa ya. Tâm mir he, tâm i nê nê, dar lăp. Tâm mir he dar lăp nê, ta hơ vay hăn luh bu bu he he pa nê bơ. Hăn luh bu bu he he. Lơ mâu păng koi bu geh di gĭt. Mir đeo, ba mir, tâm keo rnŭ ma rnŭ hơ nê tâm prê, tâm đeo, tâm hi lai pa nê bơ. Hơ ta păng ta sĭt êng bơh mir. Sĭt êng ta bri ta weh ta mir pa nam ri. Weh ta mir pa nam ri, hơ ta sau Yuăn, Yuăn bu ur. Yuăn bu ur mpôl i nê nê, mpôl ndrung nê, mpôl bu ndrung nê. Njuăt bơh ndrung ri, tât ta mir pa ri. Nê, hơi kô, rlach pa ta. Kêng njuăt ta mir pa ta, chop mir ta jêng lah ban pa nuyh ta chuanh pa ri. Ban nuyh chuanh pa ri, mâu geh mbơh, mâu geh ngơi ô, di he. Lô drô lô ban ya, ta nuyh yŭ ya. Yor lah nau pa rlach, pa mâu păng koi he mâu gĭt. Mâu mbơh mâu ngơi ô, ngơi Yuăn mâu gĭt ơm, bu ur bu tŏ bu ur Yuăn. Bu ur bu tŏ bu ur Yuăn, nung nar tang ta tăn. Ha, lô rtŏ mâu blau. Ha, nau ngơi Yuăn mâu blau. Kêng dŭt mah miên gĭt đăng nau pa bơ. Ha, miên gĭt đăng nau pa bơ. Pa lhŭ rtŭk lơ pre. Pa lhŭ rtŭk. Chơi bơi công cháu, chơi bơi công cháu lơ pre. Dăn pal bu ur ri. Ma nê gĭt lăm lhŭ kho dăn chơi ri bu. Hmơ ding pla bố ơi, bố ơi, bố ơi, con chào bố, con i nê. Dăn yŭ, kônh may, kônh may, oh gâp jêng, oh mon may, lơi bơ kơ nê, lơi bơ kơ nê. Păng pia mâu gĭt. Ngơi Yuăn mâu tât, nau rlach i Yuăn pre, pa i lhŭ. Pa drôh khôi chuak tĭl. Drôh khôi chuak, kơ chơi bơi con cháu, chơi bơi con cháu, tĭl lah kơ kĕk, tĭl lah tăn hơ. Bi tŏ ta, dăn yŭ đăng Yuăn, bi tŏ ta. Pre bi a, dŏng nau rlach muay pre mâu, mâu pa pal ngăn. Lah pa pal ngăn, lah pa ndrăng, lah ngăn, di si kô pa mbơh ƀon lan nguay. Bar lĕ lah pa kơt bu in răng ƀư nê, pa sŏ ueh sŏ peh, pa tom pa nhŭi ta mâu geh neh mâu gĭt ơm nê ba. I pre tah dŏng nau rlach, ke ma nau rlach mâu pre. Tât chê ta jay, pa bơ bri bơ ƀon bơ ur kon pa. Ngă lah pa lah ngăn ngăn ma ti pa klach ur klach kon, pre rlach mŭk, nên rlach tru kônh i nê. I nau rlach, tŭt rlach ăn păng. Yơh khân ay khân may lah Bunong he, ƀă Bunong li, Bunong lơ. Tơl ta khân may mâu geh nchih. Mpôl i Bunong Network nê, mâu lah geh Europe nê ta ueh đê̆ đŏng. Ke mân rai, tê̆ đăng tru che hên, tru a kônh, tru yơ hên, yor lah i nê. Geh ntŭk i bar he pa neh hên năl nê, hên jêng lah năl ƀon hên nơm, hên năl kơt ri mŭk kônh tru yơ hên nơm. Hơi gâp nkoch đê̆ nau rlach tru che i tâm păt nê. Dơ̆ pa ăm brơi kơt nê ăn ya, ueh rêh kơt nê ăn ya rêh păng. Gâp sĭt lah ueh, gâp nkoch đê̆ tru kônh Bunong, jêh ri sĭt lah ueh đŏng ma mpôl Bunong Network, khân ay khân may săp prăp nau păm pra, gâp lah ueh. Đŏng âu hên, lĕt kăl e mân jêng kar lêng du băt đŏng yơ âu hên. Lêng kăl e mân jêng kar lŏng, mbông kăl e mân jêng ka krêp, jêng ka krêp ta krôp ma dôk mur bư huêng. Jŏ yŭk đŏng kăl e đah hi, ơ ma jêng du chi chron đŏng klao lêng bu nơm.